Snăn, kâo lač jăk Aê Diê êlâo hĭn, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, ñu pôl ƀuôn sang drei hlăm čar dap kngư drei, pơnik nak, hlăm pia Đêga. Đêga, Đêgar, msĕ snăn, anăn msĕ si klei lač pia jih jang. Tơ kmin. Drei mtô kral, Jrai, Đê, Mnông, Mnar. Leh anăn jih jang djuê ana drei hlăm čar dap kngư anăn. Snăn drei lač leh Đêga. Snăn drei mâo msĕ si ruah ñu nao. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê lu hĭn, leh hĭn kâo mâo klei bi blŭ, hlăm klei wah ngĭn, hlăm mrâo, ti mrâo anei. Snăn klei drei čiăng hriăm, klei anei msĕ si Aê Diê ñu ktrâo êlan hdĭp jăk kơ mnuih drei. Si ñu pia êlan jăk hdĭp kơ mnuih drei. Tui si jih jang hlăm klei bi blŭ, ñu čih leh hlăm 2 Timôthê, kdrêč 3, êlan 16 anăn. Jih jang klei bi blŭ, kbiă mơ̆ng Aê Diê, ur, êwa, pioh mtô, bi hriăm arăng hŏng klei kpă. Snăn klei blŭ anei, kơ Aê Diê ktrâo drei, kơ jih jang drei mnuih, drei mâo thâo klei djŏ, klei soh. Ƀiădah hlăm klei bi blŭ, ñu bi hriăm drei, ñu mkra drei, ñu ƀuah drei. Snăn drei mâo mâo klei, drei mâo mâo tŭ ôh klei ƀuah mkra. Drei mâo mâo jing mnuih mơ̆ng Aê Diê, drei mâo jing mnuih ti mrâo, drei sa čô tŭ hlăm jang Krist, ñu jih jang mnuih drei mrâo leh. Ya mta klei soh klei djŏ, drei srăng mkra, hlăm êlan drei, ya mta klei drei êbat, klei ka djŏ, tui si ñu blŭ hlăm klei bi hriăm anăn, kdrêč 3 êlan 6 anăn, hdơr bĕ, jih jang êlan êbat, leh anăn ñu srăng bi kpă êlan ih, jih jang êlan drei êbat, êlan drei tŭ tơ̆ng ƀơ̆ng huă, msĕ si drei ka mâo tŭ đăo, drei ka thâo kral Aê Diê, drei ka klei mơ̆ng klei blŭ, jih jang êlan drei êbat, êlan bruă drei ngă anăn, msĕ si drei mâo mâo djŏ, snăn drei lŏ bi mlih, snăn klei blŭ ñu srăng ƀuah drei, anei ñu bi djŏ klei kâo blŭ ôh, jing msĕ si klei Aê Diê blŭ, klei yang, snăn. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê hlăm klei bi hriăm, kdrêč 6 êlan 23 ñu blŭ mơh, msĕ snăn, kyuadah klei mtă jing pui kđen, leh anăn klei mtô, msĕ si klei mtô jing klei mngač, snăn, jing êlan klei mngač, leh anăn klei ƀuah mkra êlan nao klei hdĭp. Snăn yơh msĕ si klei mtô, jing si klei jing pui kđen, klei mtă jing klei mngač, klei ƀuah mkra jing êlan nao klei hdĭp. Snăn, drei mâo mâo anei jing klei Aê Diê blŭ, snăn drei dôk čiăng lu mta klei, klei čiăng blŭ anei, sĭt nik, drei mâo mâo klei klah čŭn anăn. Snăn, êlan klei Aê Diê blŭ, ñu ƀuah drei, ñu mkra drei, êlan nao klei hdĭp, tơdah drei mâo tŭ klei Khua Yang ñu ƀuah mkra drei, drei mâo mâo klei kmhal, drei bi mdăp ti nao, hlăm drei, drei mâo ya yuôm tơdah drei đăo Aê Diê. Snăn, tơdah drei đăo Aê Diê, drei čiăng mâo klei bi mtlaih. Snăn ênuk phŭn dô dih, msĕ mơh, msĕ si hlăm dah Y-Yônathan ƀuah anôk Y-Đawit, snăn ñu blŭ hlăm dah 2 anôk Y-Samuel, kdrêč 12, êlan 13 anăn, Y-Đawit lač, kơ Y-Yônathan, kâo ngă soh leh hŏng Yêhôwa, anăn Y-Đawit lač. Snăn ñu thâo kơ ñu, ñu mâo klei kmhal kơ soh hlăm ai tiê ñu, Y-Đawit ñu thâo leh kơ ñu klei ngă soh ñu anăn. Ñu ngă soh, ñu mdjiê arăng hŏng klei hgăm, ñu čiăng plah sua anak dôk, mô̆ anôk Uri, tức là Betsêba anăn, tức Betsêba anăn, snăn. Snăn leh anăn, ih si ngă Y-Yônathan, Y-Yônathan lač, Aê Diê lăm leh klei soh ih, leh anăn ih amâo srăng djiê ôh. Snăn, msĕ si Y-Yônathan lač Y-Đawit anăn, ya, si Đawit ñu amâo srăng djiê ôh, ñu amâo srăng djiê, ñu kmhal leh klei soh. Ƀiădah, msĕ si drei lač, klei anăn, klei kơ ñu ngă klei soh, hŏng anôk, hŏng mô̆ kđen, klei anăn mâo anak, mâo hđeh, hlăm čar anăn, ƀiădah mâo Aê Diê mâo ñu mâo brei kơ ñu, snăn. Anăn msĕ si Y-Đawit ñu pioh mmông kăm ƀơ̆ng huă, ñu kmhal, ñu pô asei mlam, mlam dih, snăn, dih pul dih pal, ñu pia, Aê Diê mâo klei pap brei kơ ñu, snăn. Anăn drei bi mni lač jăk Aê Diê lu ti ma. Tơdah dôk tơl anei, drei ƀuh mtam lu, nŏng êlan klei soh sat yơh. Ƀiădah lah, klei tŭ arăng, klei arăng ƀuah, arăng mkra, leh anăn drei mâo klei jăk mơak yơh. Snăn ƀiădah drei amâo mâo tŭ klei ƀuah mkra, sĭt nik drei amâo mâo klei jăk mơak, tui si tŭ leh Sang Yôhan, tê sa lăn dua păn anăn. Leh anăn ñu blŭ mơ̆ng dua klei jăk leh, anăn drei čuh lăn dua păn anăn, ƀiădah pô ƀuôn sang kơ kmhal kơ soh. Leh anăn wah lač, snăn kơ sang mnuih sat ñu hlăm ti, leh anăn kơ srăng pap brei kơ soh ñu leh bi hlăm čar ñu. Snăn anăn yơh, msĕ si Khua Yang Aê Diê Yêhôwa, klei soh, Aê Diê ñu bi mŭt kheh kơ di mi mai, snăn. Ênuk phŭn dôm msĕ mơh, ênuk Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê tơl anei. Leh anăn êlâo čiăng hriê tơl anăn klei pô hriê êlâo. Tơl Y-Yôhan, Y-Yôhan hriê tal êlâo leh anăn ngă ƀaptem arăng, kơ arăng hlăm êa krông Yurdan anăn. Leh anăn si ngă. Leh ñu ngă ƀaptem kơ arăng leh ngă tĕ ƀaptem kơ Khua Yang Yêsu. Snăn ñu ƀuah, Y-Yôhan klei ñu ƀuah Hêrôd anăn, ya klei Y-Yôhan kơ leh Hêrôd kơ vô chữ hào. Anăn si ñu ƀuah ñu lač snăn. Amâo bhiăn ôh, amâo bhiăn ôh ih dôk hĕ mô̆ ayŏng ih anăn yơh. Ñu lač snăn. Hlăm hdruôm hră Markôs, kdrêč 6, hlăm 18B, ñu blŭ snăn, amâo bhiăn ôh ih srăng dôk mô̆ ayŏng ih. Ƀiădah klei anăn jing msĕ si Hêrôd anăn ñu thâo leh, Y-Yôhan pô doh jăk, pô pap mnah nô, ƀiădah klei soh yơh, ƀiădah mô̆ ñu anăn, pô ñu dôk ñu anăn, ñu hêñ, ñu mlâo, ñu amâo tŭ ôh, ñu ngêñ ñu bi snăn. Ƀiădah si ngă ñu lu ngêñ dui êlan, yang jhat ñu duah êlan. Ƀiădah Y-Yôhan čiăng, Y-Hêrôd ñu msĕ si ñu duah hră êlan, ƀiădah ñu ka čiăng bi mtlaih Y-Yôhan mơh, ƀiădah ñu lač Y-Yôhan kơ ñu mă leh krư̆, ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn ñu mtô. Ñu lač, Khua pô hưn êlâo Êli, leh ñu anăn. Anăn msĕ si Y-Yôhan ñu lač Êli. Kơ Khua Yang Yêsu Krist anăn msĕ si, leh ñu mdăp ih yơh, snăn. Anăn msĕ si Y-Yôhan ñu lač Êlah. Snăn leh kơ ñu duah hră êlan, Yuăn pia msĕ si mâo klei bằng chứng, msĕ si mâo phŭn kha. Anăn tŭ kơ anôk Y-Hêrôd, ñu bi hdơr kơ hruê kkiêng ñu, Yuăn pia kơ hruê Yuăn pia sinh nhật anăn. Snăn si ñu lač. Ñu ƀuăn, ñu dôk čiăng kơ mnuih nao sŭn ñu, hlăp ñu, mơak kơ hruê ñu anăn, leh anăn ñu ƀuăn kơ anak ñu, brei anak ñu, Hêrôdia anăn brei mâo klei kdŏ suang. Snăn ya mta ih dôk čiăng phŭ kơ srăng brei kơ ih wăt ƀuôn ala mtao kâo dưn mơh, snăn. Ƀiădah klei ñu ƀuăn anăn ñu amâo lač ôh, anôk dôk mnơ̆ng ñu brei anăn. Ƀiădah ñu tŏng lač anăn, ya, kyua anăn yơh, msĕ si yang jhat ñu buôm ih klei anăn, klei Hêrôd anăn. Snăn leh truh klei kdŏ, leh klei kdŏ suang, leh anăn ñu đuĕ nao ƀuh tŭ, anăn dôk êjai. Snăn ñu đuĕ nao tŭ leh mŭk amĭ ñu. Snăn amĭ ñu lač leh brei kŏ Y-Yôhan. Snăn anăn yơh. Msĕ si anak ñu Hêrôdia anăn nao mă ñu dôk êjai. Kŏ čiăng kŏ Y-Yôhan. Snăn kơ brei nao. Hêrôd anăn kăn ñu hngah mơh. Tơdah ñu hngah kăn mĭn hŏ, ih dưi mơh. Hngah anăn ƀiădah lŏ kơ mnuih anăn dôk ngă. Snăn, thâo čiăng leh, thâo ƀơ̆ng leh, leh kăn hlăm. Ƀiădah klei mngač anăn, klei phĭ anăn. Leh ñu ăl anăn, ñu amâo tŭ ƀuh čih kơ ñu mơak anăn. Snăn jih ăt ñu mĭn klei mngač anăn. Klei mngač anăn, klei mreh anăn, klei, snăn. Anăn leh anăn arăng mkra anăn, tiŏ anăn ling kahan, leh khăt kŏ Y-Yôhan, leh anăn jing jih digơ̆. Anăn mơh kơ hĭn jih jang phung găp djuê êpul ri dôk hlăm phung đăo. Aê Diê, leh anăn arăng tŭ, arăng ƀuah tŭ, arăng mkra, leh anăn arăng ăl drei, arăng čŏng drei, Khua Yang lač jăk kơ Yuăn kâo. Ih lač jăk mơak yơh. Leh anăn ih lač ih tŭ kơ anăn, ya klei mĭn ih srăng jing prŏng kơ mdê. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul, leh anăn ya mta klei ka djŏ. Leh drei srăng mkra, drei srăng hriăm, drei hăng dlăng, klei ih pap brei. Kâo mjưh tơ anei, kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng phung dôk mơ̆. Amen.